Pe kaenda, pe kaenda. Ombaze mai hamwa. Okongotonganda. Tja kahita. Tjika munondji. Nawa. Nge ri tjikwe. Kaenda. Tjivi. Kamuripa. Omukwakaenda mbo. Na Kwendata. Tji wa etwa imba. Na Kwendata. Wa etwa imba. Tji mu zuu, mo munu, omuṱe. Taki tjinene. Omambo omengi. Yes. Okay. Omukandi. Omukandi, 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 omukandi. Tjika munondji. Nawa. Apa pe kaenda mbo. Ami nonyito nyira pe kaenda. Omukandi. Wa tjiti? Okukupa. Tji mo kupa, mo eta ngapi, ondana nga tji nao? Ondana oito, ondana na vane. Mo munu. Ndo tjaka bibi. Ayee. Nu mo kaposa vi ko nao? Nu me kaposa omuano warwe ndjo. Undjee po mu pose nambano. Ami na kutjo tjimwa ku posirwe po. Ndaka va ka posire, ngo puratene nawa. Etitatu. Etitatu. Imba me kakupisa, me kupa omuatje, me twara ongombe, ovanatje va ya tji va kupu. Tji me ka, tji me twara ondu yorutjindiro rwa rire kehi rokupona. Ehiro omuatje, mba pita otjombi, mba pita otjombi, ovana va pita na otjo okutjara. Ayee, opuwo nambano, opuwo nga pe rire Oritjatano nambano. Iya. Okay. Ongombe ona kahita. Ovinyoko uri akuzana. Ovinyoko, ovinyoko. Onana tura. Kongotonganda. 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 Va tara ovandu. Kore vavo. Mwa rya omukandi. Nyamukura, makuvi. Opomukandi. Ndi pomukandi ni. Ngu ma tikire komukezi kwa. Ngu ma tikire komukezi kwa. Wamizi mara Kambato. Tji. Omukwakianda handja ukanu. Ii. Orukuru. Ongombe ona kahita. Handja pa toka neko omuti. Omukandi. Omukandi, omukandi. Kore vavo. Kai po ngunda orukuru. Maka ngunda kauta. Ka tura omuinyo. Ka tura omuinyo uriri. Mo munu. Omukupise omuatje. Ngo omuatje kumwe na ihe ngwi. Ii, ondjuwo ya ina ndji. Oko ngwa tja mbi nandjiri ko. Mo munu. Kako, orukuru. Orukuru omambo omengi. Koro. Ayee, atu zuvana. Ngu ma tingire kumwe. Ii. Ongwari mu ndjware. Wa vara. Mo munu. Omukwakianda. Vandu taree. Kako, handje orukuru. Oro kumwe. Omukandi. Mwa rya. Twa hana wa. Mo hara. Ayee, nomasa. Twa tura. Nu twa tura. Nu wa eta omuatje we ngo, omuatje we ngo, manu avi omuini Kondji ya Repe himba. Omuatje ngwi Omukwauti wa Kahonde, omuna Kwenambura, omuna Kwauti wOtjivanda, ma nanenwa mOvakwenambura va Kakoto ka Tjiumbirwa ka Mahozi. Twa zu, twa zu kohambo ya tate, konganda ya tate, kohambo ya tate ya tjiyendo tja Ngaratje. Wa mana? Kumbambo, mbo na tjiwa okukotoka rukwao. Me munu orukuru, kwa rongera mu yende ngunda oupyu. Iya, ngunda tu notjipyu. Mu notjipyu. Kako, onawa nao. Kongotwe yonganda. Tjike munene? Wana, wana. Me ku munu wa haama nokati monganda yenu, hapo okati ngo, okati wa isa pi? Tu katatenga. Ii. Onganda yetu. Karyanga movandu. Kako, okeryanga okutjita. Ii, kana wa ri a pete? Oo, kako. Wa ri a pete. Wa ri a pete. Opomukandi? Mukandi. Ii, ngu ma tungire kumwe ngeri otjikwae? Ngire kumwe kuna makona. Ii, nambano omukwa mu kupe? Ami. Mwaye omukazona wangu, ina wangu omundu kwandje. Mungu tirakalile kaperimba. Iya. Mungu mendo mukwaye. Mo munu. Kako, handje orukuru. Mba twa akani mawe omengi. Iya. Tjike munene? Me ku munu, mwende wa ri mounyua. Tji mo tara mba ka ri pozongiama, mba vera pomutumba mbwina, mba ka pi hapo handjauka? Vandu tareye. Kako, ndji tji mba zu ndji tjiṋa. Ngu ma tungire komukazi otjikwae? Eye ku ri. Mba tjandanisa peru kotjinyo. Omurumendu omukwahere, omuna kwauti, a nokwauti. Vandu. Tjembambo nga viri mba. Okutja ongu ri omunene wao. Kape na warwe uri. Izakisa omambo. Izakisa omambo. Omuatje ingwi. Omuatje wetu, omuatje wOvakwauti ingwi. Omuatje wa isanewa uṋe? Ingwi omuatje wetu wOvakwauti, eṱe mba. Mo munu. Omuna kwauti ngu ma nu wakwauti. Nokwa tji ma kuzunḓa oviṋa nao. Kaka, amba tja mami yao. Ouṋingandu nokuti, pokuroora nḓo kuina ozondjaka. Kurova. Tjike munene? Ongeri tjikwae? Irongwa. Tji. Handje omukwa kaenda, nu wa haama otje pu nawa. Ngwenya ndje munake, mba haama otjekura. Ii. Wa zire pi? Wa zire kutjiṋe? Babo kOmaru. KOmaru kutjiṋe, omutondo wa Maru? Ai. Ombazu yenu, okura wi? Tjikwae? Ii, kozondundu zenu nḓo. Etjo, vandu, omuzeu. Otjiunḓo tja tjikwatji? Otjo nge ombura. Mo munu. Etjo. Kako, handje onawa nao. Tjike munene? Kwa nga mwina okuzana. Handje onawa nao. Tjike munene? Wa haama tja pe napo. Mape kaenda, mape kaenda, mu na mu kaenda kutjina, mape kaenda. Ai, kako. Ai, kako. Tangi tjinene to. Wa ri tji vana okuhita. Va tji mana okuita. Ya nongombe, ya nongombe. Ozondjendo zovakwetu, nu ngo ovandu oveni va koka ve ri momaendo. Indu mbwe ya mbo ounatje. Ozongombe za raramba kohambo, omuatje wa Hiyatje urumba. Ohambo ovanatje va tji yenda okukarara. Ombya ya tekama kehi retu romukuru. Ya tekama monguru yetu ya tjama ndji kOmuherero. Nu ya kondo ovirongo ovingi, ndji tji mai kondo omiti vyetu omihapera pihero omikunwa. Okukonda ya kondo ovirongo ovingi ovingi vyomana pekepeke. Ye etee ete uri ongombe yetu yovanatje vetu. Ongombe yovanatje va Matinga iroro tjizu ya Nameya. Ongombe yovanatje va Hiyatjeuru, oyo yovanatje va Matinga iroro tjizuka wezana wa Nameva. Nu vanatje va tate, kona ku kwa zirira omundu, kaku kwa zirira ozongombe. Ozongombe za zirira kehi retu. Ozongombe za rire kohi yomuhona wa Mbita, ozongunda Mbita, ozongombe. Ye uhona ngwa pita nao kozonyara. Omuatje wa Kamuka ozonyanda tji mana ongombe wa kahita. Nave yende novanatje omaremba ovakazona. Ave yende novanatje omapenda ovazandu. Tji mave kahita omuyero Omumbanderu muhona. Kutja va kehi retu. Aza pu komukwena wa Ngove. Naze ya kondjiwo yomupimbi wa Kondjezera Kavina Tjova. Naze ya kondjiwo yomupimbi. Ozongombe za Muvangwa okuya mu kutja tjo. Ingo omuhingo wozongombe zoviro. Aze isa ovirongo vyetu vyomana ngo. Aze ya mondjuwo yomupimbi wa Kaongombe ya Mukanga. Omuatje wa Hiya ya Tjatjere wombanda yohorongo. Omuatje wa Karuhona romukaando mba kotjiwa otjirongo, wa kotjiwa otjirongo tji tja kombwa nawa ondara nondandure. Ozombapira zoupangure pona pu za pandjarera. Nu ze kakondoroka Erengera Katjipukuti, nozombambi nḓa ṋuna ngo. Katu mamupe. Aze kakondoroka Erengera Katjipukuti, nozombambi nḓa ṋuna ngo. Nu tji maze kondoroka Erengera Katjipukuti tjozombambi nḓa ṋuna, tjandje maku munika nawa kondjuwo ya Mukaetjiwa Katjiova, okanaimbo. Tjandje mape munika nawa povitore pOnge ya Kautjevi. Maze hiti omuyero wOmumbanderu, omuatje wa Hiya Komure, omuru womuhoro orukomba, mure ouromba nda kayona otjiyaku. Omuatje wa Ngumbi ya Hawanga. Nu muatje wa tate, ozongombe zomuatje wa tate. Oriri to. Ongombe ya pi? Ongombe ya Moyaune. Ongombe ya pi? Hinga, hinga ongombe, omukandi. Mamu hingire pari. Wenu. Ya kukuya zo, ya kukuya zo, ya kukuya zo, ya kukuya zo. Ozondaka ze huhu kuya zo. Nomuze ozire kuno muha, kuno, kuno muha. Katu nakuzuva. No, ze ya mo ya une. Sopora, sopora mbo, sopora mbo. Moya hautaka ewewe. Yo va tjena ndji ura. Jo. Kanda ovandu mbe ri kohuruhuru kongombe ya Kanguya tjikweya. Ozongombe ozombwa porazo mbi hapo. Ozongombe ozombwa. Tjimuna ye. Ze nondjendje. Ze nondjendje. Tji mo tara ze notjipo uri. Mwandjere, tji mo tara mwandjere uri. Me munu va yandjere. Ozongombe ze nondjendje. Ze nondjendje otja omusengo, otja omuatje omukazona. Tji. Omuhimba uri. Ai kako. Mo munu. Ii. I ri, i rire yorarwe. Hoo. Nḓa kondo pi, za kondo pi, za kondo pi? Za pita omuyero Omumbanderu, za rumwe Erengera Katjikumbuti yozombambi nḓa ṋuna. Ya. Ai. Aze kondo ovirongo imbi vyomana wovandu mba koka. Ai, opuwo toho. Ai, wa mana mutu. Wora nakamuriyemo. Okuwamanga okuri. Ii. Mwa sopora, mwa mana. Ii, kako. Omukandi kandiro. Handje nawa nao. Mwa mana toho, mwa mana tjiri. Ii, twa mana. Ii. Kaitisa omukatje. Ovina vanatje novahoze mu. Ai, kako. Ii. Ma tokasa omuatje umwe ino kopendje iri. Ii. Omuatje ose wa Ngu makuru. Oyo wa Ngu, omuatje ovanatje va Hiya Kokati, ku hi nakukazembwa mongangura. Mo munu. Owa Tjizu na Tjombe wa ngu tjiwa ona. Owa indji ongombe yetu mbapandja tjovindjiri kopekere mba. Ii. Tjindjangi toho, wa ri pi toho, mundu wandje, kOkotoro? Nu ndjendje kovanatje makuwa onduri, nambano ondje aka mbe ri panya papa, ai rire orupaparo, ai rire orupaparo uri. Ii. Kave nakurovisa? Tji tji hi nena, ye tji nena. Arikana. Ndangi tjinene. Mo munu. Mbeaiti. Mave kakondoroka. Mave kakuresa na mokoto ondjiwo nambano. Ngombe aiti, ngombe aiti. Mukanda okuyenda nambano, okuyenda utuku. Mukanda wao okuyenda omuhuka uri. Andja vandje. Jo. Kuita mukoto wangu wako. Kule mama. Kule mama kuma. Ode iko kuri uri. Wa kanturuka pi, masenga pi, mami. Wa kura mote vire. Mote vire ni masenga pi. Ma zenge pi? Ma zenge mba putu yambo. Matjita, me hamba, ma tjiti. Za zenga tu pa hondana ndi, i twa pandekera ovandu, kutera, ovita na yo, matu tu mondambo yayo. Uyo onyite kupa. Ya hena ngo ku ya kwaterwe, ya kwatwa muihi nu, handje nu ai ṱa, ya tukuka hinga, atu, ongombe ndjo, otjina ka ku otjuwana. Ai ṱa otjo, atu kotora ku na ngwi, ngandu tji ye kuka ku na ngwi. Ongombe. Uje na pombe du. Ondema ombwa uri, ombwa keze. Oyo hi na kutja ombwa uri, hi na kutja. Ndaku pali na maro, ngandu atu toora atu. Ni. Ongombe tu ka na yo, tu ka na yo, mai tu twa mo, i taure, tu ka kosa. Tu twa mo. Ngo okuriwa yo. Tjiri, tjiri. Tara kutja muhuta. Tara kutja. Omongo muno. Omundu a tirire ozo ndji ndino ozoveta. Izo tji mai piti motjirongo, i yende kotjirongo tjarwe. I kaenda nao otjo, okuyeeteka. Kaende nokayeeteka, kayeeteka, mwa yende na ko, kaende na ko. Ketare kutja makeni na ko. Kongombe makeni, nokukeriko, koka kukeriko. Ombo tjongombe. A karande nawa mbo. Kutja ovandu. Ndino tu, ndino. Twa kaenda. Twa kaenda kapitira. Okay, ngwi omukazendu wa Selma, omukazendu wa Bruno Vei, ngu ma twa ko, ngu mongwandjera karinga. Kutja omundu auhe ma hite, ma nu okukaringa mba. Kahite okaringa mba. Otjo. Kahite. Va kaenda. Va kamana. Kongotwe yonganda, kongotwe yonganda. Kongotwe yonganda, ka ovideo. Ovideo, kongotwe yonganda. Aee, pero matu kapaturura ondjuwo. Matu kapaturura ondjuwo. Omambo kutjine? Okay, nambano tu ka andjere ku zenga, tu hite mu kutondjo, yo tu paturure ondjuwo, omukupwa ma hite, a yetwa ku imba kotjiveta. A haama kotjiveta. Tji ma zu kotjiveta pe kaenda kombunda yanao. Kombunda yanao, ovandu tji ve sekama, omambo tjiva mama ve ye kotjiṋa imba, ka yetu ave ka, sana kotjiṋa katitja mba ve kutja mave, okay, kura, ate kusuma. Otjo. Tangi tjinene. Wa mana. Ombo kongotwe yonganda. Onao kongotwe yomukupwa. Matu i komungu, matu kapaturura ondjuwo. Mamu kapaturura ondjuwo. Yomundu wa mwatje nda kahite. Otjo. Ii, tu katjite, tu paturure, tu paturure momihapo ku ete. Tji mwa mana okupaturura, mape kaenda kombunda yanao? Okupaturura, okuyenda mwa mana omukandi wa utu. Katjo omukandi wa utu. Omukandi wa utu, otjiṋa handje wa utu, oviṋa avihe vya utu, omaunguriro ya utu. Okutja handje kwa kutuka komuti. Wa mana? Wa mana. Wa mana. Ongotwe yonganda. Ayee kako. Okuyenda okupaturura ondjuwo nai. Ozondjembo ze kaumbwe. Kavi ri perera. Kozonganda mba tu imbura na kamberipa, handje me katarera mbo. Kutja mu na ozonge, o ndatu, o imwe. Ayee kako. Momaimburiro, okukavira oukambe. Tu ri ku nomuatje womuhonge, no? Tu ri ku nomuatje womuhonge. Ii. Hermanisa kotjinyo. Tjii. Okutja kape na tjiṋa atu tjiṋa. Mo munu. Operi. Mwa hepa ye? Operi. Arikana. Mo munu. A video. Brother. Brother. What's your name? What's your name? Anthony, what's wrong with you? Is everything fine? The wedding is going good now, eh? You see? Good, good. Enjoy your study, eh? Good, good. Baba. Omukandi. Paturura ondjuwo ndjo, mave ende ondjuwo. Kongotwe ngandu mave ende ondjuwo. Omukandi. Omukandi. Paturura ondjuwo. Daudi. Mbe tika okuyeta, eṋe kamama muko kwa mama. Mau pendo mbo erike. Mu ṱika. Kapo. Ostori ovene va ri ndjo. Ostori ovene va ri katoka hame. Pokere. Orukupo oruyapuke. Kako. 179. 179. Kamundu itenga konyongo. Muona injo ngare yomuno ndaya yo. Nakale ya tjiva tja kamundu ngwe itenga po ongusiro ngwa zika yo etate momayuru. Kamundu ngwe. Okakoye? Tji, omambo, okana ka laeta uri. Arikana. Apa ouzeu. Tji, omatrona tjikwa na okatiringa nei. Tji, omambo. Mo munu. Aiye, ndjo nawana. Matekuru ako mu ri amuzika vyari. Mo munu. Tji, oweṱe uri. Ina vya renzeha. Kwa tjine ko tjiṋa munda wina. Anda, nda kaene. Opo tjiṋa. Opo tjiṋa. Tjike. Kora omambo. Ya. Outjina. Oritjatano. Ongombe ya hiti. Kore metu kura kambia ina. Imba pomari ovongombe za musinga, musinga ngwa ri munyovonga. Ongwa yandje novanatje va mama pendje notjiveri nongero. Pekora ko, mbakumozire rikana. Yo, yo, akwara, i. Yo, yo, ko, mbakumozire. Yo, yo, akwara, i. Yo, yo, akwara, i. Yo, yo, ko, akwara, i. Yo. Outjina wa ri Oritjatano. Ongombe ya hiti. Kauno yunama. Kauno yunama. Mm. Moro ni chwa tate mehi yetu. Mehi ya hia usina ngombe ana ndo hiva nyima ihivo shalongwa lino nganga kesanja la kuru masi. Moro mo, moro vature. Moro Vaherero merira karipika rovonjanja ozombiri onanderi kuinyahuka washa. Herero, moro Vaherero. Mwa tjiti vi? Mwa tjiti vi? Twa kumbira omboroto, mba, tu katare outjina. Ndangi tjinene. Iya. Moro, moro, Vaherero. Ehi, ehi elero nduno vandu varo. Onjanja zombi yona ndayi kuinyangura, wa tja ongombe ya virore. Ehi retu ndi, ehi retu ndi. Mo, moro Vaherero. Nga tjinga mai wondjo motjikoro tjotjunda nao nu tji hi na kukandakanda. Ovanatje va hiya tje urongovu yovandu mba sewa kutja ovanatje vi koriko ngo ya kara o, nambe na mba sewa kehi yomuhona ngwa tana ozondunge. Ongohu ndji, ongohu ndji. Ongombe uriri nozondana zayo. Otjinga tji hi na kunyinganyinga nao kozondana tji za zire kehi retu, nga endere ku noviṋa. Tjike, tjike. Oritjatano mape kaenda. Owere, were. Mwave. Ai, kako. Kana umba? Ozongawi okuzana. Mo munu. Ombere otjikwaye? Ombere otjikwaye? Tja tjitwa. Omukwa kaenda. Tji, ai kako. Yenda nga kwaye. Mukuru wandje, omuze. Tjike, mundu wandje. Tji, wa ri mone, tji. Wa vareko pwa hupupa ovirupe. Kwa nu mu ri kupo uri ovirupe. Omwano u ri nyuti uri. Wina mu ri mwe katjiṋa uri. Aya, mama uri mwe na. Kuva yo okupura. Atje omukandi ouna wana. Opezuko. Ozo-chef, kazo-chef. Ehundju kahundju. Tjimuna ndo imo kapa uri. Okatiringa yi muna yi. Oke katiringa yi. Pedro. Oh, ino nga chef. Pena umba. Ngo kuzika ve ndika. Maka ve na, ocompany kai na ena uri. Ocompany kai na ena uri. Ya pata. Vai bena kosecret ono. Tjike, tjike. Tjike, muno, tji. Onga ri tjikwaye? Onga ri tjikwaye? Tji, nani tjikwaye? Omukwa kaenda. Tji, embo be nemba. Mukuru wandje. Omukandi omuwa. Aye. Watu wakade, Oritjatano. Tjike. Ongari tjikwaye. Tji, okaringa u na kono wewe katjina. Kukutera ka. Aye, andje omukandi rukuru. Tjike omundu wandje. Ee, ona ovo ri. Makonguru otje ve ri pona mba, osecretary vo i kwa pi ka yenda. Osupervisor. Oo, osemba. Wa kupa monganda ndji. Nu mo munu. Jase. Kako, nawa nao. Mu ri nawa. Ene kamamu hungire uriri. Mamu munu. Etji kambura, tji mo munu kave kambura. Uvi ngeri yeri mba ka muna nao. Opo omukandi Oritjatano. Ongombe ya i. Tjike mo munu. Mame mu vire, ini ki pa nomeruru ku za ire. Tji. Nu mba haama motjirongo hi. Otjirongo tjaṋi hi? Omu mba kurupire. Otjirongo tjiṋe? Oo, mositi, mositi, mo posebe. Tji, omambo. Ni mo binyuru. Tja munikwa, ku za otjirongo hi. Tja munikwa, iya, mo munu nai. Mo munu. Mo munu nai, mo munu nai, ki pa nomeruru. Arikana. Omu mbe kurira. Ombura oini ndo, arikana. Mai rirwa vi hapo? Andjo nawa nao. Iyo Oritjatano. Muno va ka inga, ve ri angano ovihavero. Mo munu, ndjo ombura ndjo. Tja ri ko kuye mbena kombanda nunu ndjina. Okati okarupuko nga tjongwe. Omambo. Ii. Nandi vyavo. Oikwaye? Ongurondu. Ongurondu. Opamita. Opamita. Oo. Oo, tjike. Ma karire otjokweṋu. Okay, mama. Omakende. Omunene ngo matu ma rire ofukwa to ofukwa. Tji mo tja mbi kwa ami, ekura, nu nga rire pu ami. Mo munu, kwa ami okuperena kana nao. Muhuka omunene. Muhuka omunene. Mu na iye, omambo arama. Owe penda opuwo, tja penduka rukuru. Opezuko. Mbo oupenda opu hungira mba. Mo mu kondjisa tjee. Aikako. Tjino kamenza nokanani, mo munu. Omuze. Ndjo tjeva ndje muninga. Uko mu na ko monganda. Ovandu va penduka. Tjiwo, mba i ri koha omirungu. Ovanatje ovazandu. Tjepo omukandi. Otjiṋa ombwino puri. Mbo otjiṋa penduka rukuru. A penduka ku imbo otjiṋa. Muhuka omunene, za rara. Ndja vera pendje pona mba poo a tipa pendje kati nokutjiwa. Ndjo omukandi. Komurungu wonganda ngunda. Komurungu wonganda. Muhuka omunene, muhuka omunene, it's morning time. Va penduka, va penduka omurungu wonganda. Va penduka. Ovi America. Mokanga epere ndu ri. Nangu me ri onyama yokutwi. Iya, ndjo nawa nao. Muhuka omunene. Mwa penduka? Mwa tjiti, kamwa rara pamwe na wa mu tjiti? Itji, we ya mba nao nai? Va nokutara. Ongu ri tjikwaye? Ongu ri tjikwaye? Oo, omukupe, omukwe. Okazera kwe. Okazera kaṱiṱi ona. Aikako. Mutu vase va penduka nai. Ombo athambo uya, kave rara uriri. Omukari kaperora. Muhuka omunene. Muhuka omunene. Muatje omuzandu. Ngu ma tjingire kumwe? Kambe ri pa. Tji, kambe ri pa. Omukwe ke yandavo. Tji, imbo oveni va. Oyo ya yaka. Aikako. We ya komukandi, mu yende mu tupuke poo ku rara uriri. Ee, ri tukuka. Arikana, muatje omuzandu. Nu penduka, ra i ri mo penduka rukwao. Iya, nawa nao. Tjino okuriwa uriri. Eya komunda. Omukandi kongotwe yonganda. Kongotwe yonganda. Tjandje ya penduka rukuru, kave ya rara nao. Opo omukandi, opo omukandi. Eroka ndino, eroka ndino. Kora omambo, kora omambo. Tjike, omunene ngu omba, komokaro paparase, ino mba omuni omake. Omba omba uriri, no paparase. Omukandi, omukandi, boy, nomazora ngu ye na ko omukandi. Andjo novunda. Ai kako, kako, muhuka omunene. Muhuka omunene. Muhuka omunene. Opezuko. Kongotwe yonganda. Ozochef za sekama, za penduka, tjiva kaza rara. Omaega kamaega. Iya. Aikako. Okutja eṋe kamwa rara nu. Mo munu. Kave rara uriri. Muhuka omunene, kongotwe yonganda. Oo, murumendu. Oo. Iyo okunwa omayuri nu. Ai, kamundu. Kape na omundu wa ruru. Utjo omuni. Muhuka omunene. Muhuka omunene. Muhuka omunene. Good morning. Good morning, Chris. Oo. Omukupe ingo, omukupe ingo. Mutumba okuyenda, okatjina kati pomuipi. Wa pendurwa? Iya, makuru. Me munu yokurarera. Ayee, mba rara okusuva uriri. Tji, ayee kako. Ndio zaidi na zose konde limbi kwa mukana wandje mbi yende. Onzo mba po. Ayee kako. Nu ko muipi kuzambani? Otjinga pe ri uriri. Omuhuka omunene. Vatjendje. Matu muna mbano omba pambano. Wa hepa ngundi tji mai kutwa ngunda mwina mutu. Wa hepa ovandu mbe he ri po uriri. Ayee, ovandu va randa nao. Tji. Kunjani? Tjike tjimongoro. Kunjani? Vamukupia, vamukukotosa, vamukupia. Omuhuka omunene. Omuhuka omunene, okavideo. Tenekara momeno. Akatunju opomukandi. Handje nawanawa. Kave rara. Omuhuka omunene. Omuhuka omunene. Omuhuka omunene, ape kaenda. Onga wika, onga wi munamo. Mo munu. Tji, kondja kondjerera. Mo munu. Ovandombo, tji. Va tja ovandu, va me i kapa, va munika nambano. Ero kandino. Ero kandino. Kaunga twari konganda. Mo munu. Tjike, mundu wandje. Oo, mba parati. Amu itwa mwino, ovandu ovanene. Arikana. Tjike, tjike. U ri nao? Wa i kike? Ona. Okotjonganda. Omuhuka omunene. Omuhuka omunene. Omuhuka omunene. Koree va, tjike, munene. Omuhuka omunene. Okutja eṱe ma ungura, wa rara, nambano omundu ino. Twa kaenda. Va ri kuyo swa pomba ya pombo. Tji, ondidia. Mukuru wandje. Twa pendurwa. Twa pendurwa, omuhuka omunene mba. U ri nao? Aona uriri. Me munu maka ungura ozopatrone ponamba, mwa yandjere mbo ozoinstruction uriri. Okay, zuko. Okay, zuko ngo mave tja nao. Va tja okukambura nu ove onge instruction, ape kaenda okuzamba okuyenda komurungu. U ri komeva. Nambano ape kaenda okuzamba omuhuka omunene. Ongo tjonganda. Wa kaenda. Opuwo uriri. Mba kara katiko. Tjanu katonga tiko, mape kaenda kumunana. Wa nana mwiko. Tji, ayee kako. Meṱu yako netjipirangi tje nao. Ayee kako, wa tja erero konganda. Last minute. Ngo make mu raere. Otjina tjiwa. Me munu rubuno puro ombo ovakwao wemba. Ovarambo we. Ingwi ongeri pete ngo make ngaruka mu mundi ondi. Ngero tjipirangi. Ingo mo munu. Omukate omuwa. Onga wika. Nyapere nawa. Ondanda okokotongata. Ya tura. Ino ovandu ave hepa ponamba. Mwa pendurwa. Ngo ma tjongere komungere tjikwaye. Omukwa kaenda. Tji, imbo oveni mba. Mba zira pi? Epuri orondu uriri. Nda uriri ovandu ngamba. Va vanga opuwo, ve tja nao. Tjike, munene? Mwa tokerwa. Kako, tu ri nawa. Omuhuka omunene. Mari itiri kwao, ove ependa. Ove ependa. Ku Mukuru tjiri. Ayee kako. Wa pita, munene. Kona ku ndji vanga uriri. Omuhuka omunene. Ero kandi yondi. Eṱe tu ri nawa. Omukandi. Omukandi, tji u hi na kuvanga omundu nao, katjina tjivi. Meka tina, wa rara kombanda yomuti, wa rara pi, handje omukandi. Ama tjinga isa ovandu va kaenda. Omukandi. Omuhuka omunene. Twa pendurwa. Koree vo. Omukandi. Arikana, me munu wokuro aisanga nduko i ri ondjuwo yokurarereka ko. Tji, otjireka, ondjuwo onḓiṱi. Ondjuwo onḓiṱi ndjo. Mo i munu, otjikurupe katjo. Handje ona omukandi. Inga okavideo nga. Ovanatje va za ndombo. Opa komuni wonganda. Va kaeta ovihuno mbyo. Va mombende karare. Indjo, omuhuka omunene. Ra toko. Make-up. Na kaitwa pamwe. Va itwa pamwe, nambano ovandu va register. Va ro outiketa. Tjike, mukazona? Ongeri tji ku ma rekere kumwe na vo. Tji, tenekera mundu wandje novideo. Tenekera mundu wandje, mota u noveta ina. Kamake pika satu. Handje, ona, ona. Opezuko. Opezuko, opezuko. Mwa penduka. Ku ma tungire kumwe. Omukwa kaenda. Ovideo omukandi. Ayee kako. Tji. Imbo oveni mba. Tji, ayee kako. Ongwa kambura ondjatja ponamba, vake omatrone poo father. Omukandi. Handje nao, nao. Tji mota kena, posi ya ima ovindjo uriri. Tji, ayee kako, omena. Mba munu ko makenga twa mondja tu ri. Omukate okutokata. Ozotjefa. Ozotjefa. Mape kate, mwa tjiri, mwa ungura koma. Moro, moro. Mwa ungura poyo panama. Ai, faro ngwe, faro ndro kupera ndi. Mwa twara. Tamara yunga ezuni. Aai, kako. Nokutja omurumendu ka i komu nganda, ka tjiti poo ovikwaye nao. Okukara motjindo. Kavi tjitwa. Hapo novingondi nu movo. Dara. Ovingondi. Dara. Amara mai konjoro mimi. Chwero kamwe na da pwe. Chumeno kamwe da pwe. Tenga tjina mo otjo uya otjo kongoro. Ndapwere, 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 ndapwere. Ndapwere, mwana kambura, ndapwere. Shima mutongo ndi, ndapwere. Mba i. Kamba, kamba ya kako, ndi tiya uriri. Omakari auto. Au, noka ngurira kumundera. Okutuna kuva uriri. Ndapwe ka ya pukura mu kambura. Kake pono. Ka ke na kwa ongombe imba. Ongombe kotjonganda, kOngotonganda. Ku za evango ndjo. Ya rarisiwa wandje vatandu. Handje, no. Hello baby. How you guys doing? Tji, siko. U ri nawa? Otjikwaye? Oune? Oh, we komukandi. Tjike. Ongotonganda. Tene karara. Tji, ovindjo omukandi. Rama kanyatire kopira okuhuriza, na mwa rarakana, okukondjisa, mohe wana wari. Omukupe nomakura. Va haama kongotwe. Eṋe va haama roro. Njoshe vanyi. Mba me ya okuperenda. Mba tja vi, kenjete wanda vehembe nonambu viperenda. No, kusha kapendule no barasla yanda. Those are the only fake Christians. Yo, ami mbu me ku ramba. Mwana wami u tiha wina. Arikana. Yako ndo manene mbo. Handje o strong ndjo. Strong ndjo. Eṋe ovaṋe. Ayee kako. Mwa tengwa. Okuhaṋa. Babu kwa vitu mna vizutwa. Omwendo, omwendo, omwendo. Arikana, arikana. Tji. Arikira ombana ndjuka yo. Avo, omundu kotjiro hena avo. Oyo eṋe novo. Ombaze yeruka tjinene, ombaze yeruka tjinene nao. Tjina morondo kopo. Wakaunda. Orondo ra etwa evango ro komonganda. Omuzorondu tate. Omuzorondu tate. Orondo ra yandjewa. Kure, twa penduka. Ri ri nawa, okuhepa. Twa penduka nawa, o tara ngoro, zepa zepitaro. Ri ri nawa uriri, enene, eṱiṱi, ra kondwa navi poo ra kondwa nawa. Ri ri nawa uriri. Nga mu yarisa. Authority ya poka ya tjitwa vi? Ndi ri enene pondjongo mbo ndji ve tu pe. Kape na pu ngwa, mama, mena revango, kako, kako, kako. Mwa eta evango. Mwa eta evango. Evango ndi ri tjita vi? Imbyo kaviwa imbyo. Imbyo kandje uvi. Ovikwaye? Ya, mwa ri wandje eṋe. Mwa hangana. Okutja ovi, ombazu i kara nao. Nambano indo ra rarikirwa ruṋe? Ora ma ri tu kongorere nambano. Handje mu kotokerere? Okay. Pu matu ingi omungire tjikwaye? Tji. Omambo. Wa kupwa ngo poo? Wa kupwa ngo. Ndangi tjinene. Mundu wandje. Kimbaewa. Tji. Kuva ko Kasaira. Kuva ko Kasaira. Omwangu aina kapa. Etjo. Tjike, mundu wandje? Soma venyi. Okutja nambano wa kupwa ngo po omuna, mwa ve imwe. Omambo. Okay. Kako, nawa nari. Matu ndji ndora ve tware kweṋe. Danke. Iya. Wandje pe rende rukuru nga mba. Oo, wa manuka rukuru. Oo, ngwi ingira omengi. Ngu mba ingira omengi. Etjo. Otjike pe ri? Kora, mama. Mama, kondjo. Aye, kwetu mu perende. Ii. Mevrouw. Ongwaye? Kambura. Wa hapa nawa. E ri pete na kambura. Kwa mitho, ove u nokavideo. Omukandi. Kora mo. Na. Omukandi. Fulana wanu. Pe noumba. Omukandi. Omupondjo. Onawa nao. Ai, kako. Mba munu komapanda. Mba zu, ya kape nokereka, ngwa ro okereka oivu. Ombene yu. Amu yandjere uriri, ape Kahoreka. Okomonganda, oviṋa kaviṋa. Ri nawa uriri opuwo. Ekoho ra kondwa nawa. Kwa ita authority pi? Okwiri. Okay. Okay, mape nokambete ke. Kamu weṋe iko ne vari momunu. Kako, ndangi. Mwa ungura, me ungura. Ave ende va ka za yo. Mamu ve ungura momiriko. Nambano mbo va haama ve ri pi? Mape kaenda kuramba. Mba ronde hanika. Kamata. Nambano ami me vanga okuningira omukwetu umwe mba me tu kumbire, okukumbira okutja tu ute oviungura mbi, mbi kare moruveze mbi. Me ningire ku Tate me tu kumbire. Let us pray together. Heavenly Father, we come before you to thank you for this wonderful day. This is the day that the Lord has given, and we want to rejoice and be glad in it. Lord, this is your word and this is your covenant. We pray for your presence to be in our midst. We pray for your Holy Spirit to guide us in all the truth, to have an understanding of this covenant, and to honor you as we bind this covenant, because you say everyone must respect this covenant of marriage. Thank you for this privilege. Thank you for this time. We pray, Lord, that you will bless all the things which we are going to do in your name. We pray in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen. Welcome. Ndangi tjinene. Matu kakuru kutja nambano okutja omuini womuvanda me tu yakure, otjimbumba tji tja worongana mba, amba tu utu oviungura vyetu. Ndangi. Ami me mu tanga amuhe, me mu kotorere ondangi amuhe mwa worongana mba, mwa zu kokure nopopezu. Rikana neviwa, mwa zu kovyomuhe, mwa zu pi, me tja ndangi tjinene kutja mwa worongana, mwe ke kurira ozohatoi reyuva ndi. Eyuva ndi twa undju, ro ndi re ya, ya nomukazona wetu kotjiwaṋa tja Kambatu. Okutja tja Tjiendo mera yo. Na imba mara yo nawa kwa. Wina me yandja ondangi ku bishop, arikana andje tjiri omwito kubako epako. E kunguro tji ungure. Amuhe mbu mwe ya mba mwa yakurwa tjinene. E vanga kutja ke mominyo. Embole se va para isa full case. Iya, mwa yakurwa. Yumpotera na iko mutare mwa tjiki. Kare na mu. Kuture mo. Ndangi. Mwa yakurwa mondjuwo ndji momuvanda mbwi. Nambano me yandja ku tate ngu ma kara noviungura mbi okukuta orukupo. Me yenene okuminika ootate noomama nomapanga wetu nomakura wetu. Ndangi kutja mbe ya mba, ami mbi ri Muhuka Katuuo, Bishop Katuuo, mba ende puna omurumendu ngwi, ngu ri Johannes Kahoreka, okutja mba ende puna mama, omukazendu wandje ngwi, ngwa haama mbo ongu ri omukazendu wandje, okutja ngwina omukazona ngu tu kara pamwe nao mokereka ngu twa ende pamwe. Omeri wave ingwi, kwami wa rira tjimuna tate nao. Ami e tji mba nda tja ami mbwira omukuru, kwami tjimuna tate nao. A ri tjimuna tate nao. Okutja tji ve ri mouro, ouro wawo wandje. Imbo ovanatje vave mbo ovengi, mba twa kura pamwe, va rira ovandu tjimwe, ovaṱena nomarumbi. Iya. Okutja kunene okuhepa kutja tjiri mbe ya mba, mbi nonyuṋe yokutja me ke kuhatoi kouwano wovakwetu ku mave kara na wo mokati keyuva randinondi. Mwe tjiwa eyuva ndi eyuva enene, eyuva enahepero, e munu omundu wokombongo yandje ngwi wa tja mbi yenga, hama okeu, ndjo pe nokereka, pe ye kuwo okereka. All right, so okutja kunene okuhepa kutja tu ri mba, eyuva ndi kaeyuva ronḓiro kako, eyuva renyando, okutja me vanga kutja tu kuture ominyo vyetu, tu kare ovapupu, tu ungure otjiungura tji, tu mane otjiungura tji. Mena rokurira omufuti, wenda kutja amu munu ngu ri. Ami ootate, ami onganda ya Katuuo, tu ri kohorongo. Ovarumendu vOvakwenambura mbo. Ombera kati. Iya. Okutja ku mbi ri mbo, mama omukazendu wa Kwatjivi, wonganda ya Kamurongo. Okutja ongu ri mama. Nambano ami mbi ri mba okuye kurira ohatoi yokuungura oviungura mbi. Nambano ami hi nokuvanga okumorosa oruveze rweṋu tjinene, mwana ke ya. Ami mbi tjiwa kutja orukupo otjiyandjewa okuza ku Ndjambi. Orukupo ka na rwa za komundu kako, ka na rwa memwa iyo omundu kako. Orukupo rwa memwa i Ndjambi omuini. Ongwa mema orukupo. Ongwa mema kutja pe kare orukupo. Orondu Ndjambi ngwa muna, atu tji tjiwa nawa uri momaute, membo ra Muhona okuza membo nda tenga, Genesis. Omurumendu ke na pa rora okuningira omukazendu ku Ndjambi, enda ri pokati, tjiwa. Muhona omuini ongwa muna kutja vi, kakokuwa omurumendu okukara erike. Okutja yari oumune wa Ndjambi okutja omurumendu nokuhina omukazendu, ouzeu. Omurumendu nokuhina omukazendu ke nongurameno osemba. Rikana mbe ningire ondjesiro ndji, aso tutu ve, katji okutja ovandu mbe ha kupa ve paha omwano kuwo. Orukupo ondando ya Ndjambi. Kasi oNdjambi ngwa twa po kokutja vi, omurumendu ngamwa auhe ma hepa omundu ngu me mu vatere. Ma hepa omumuvatere. Omukazendu wa tuwa po otja omumuvatere okuza membo ra Ndjambi. Okutja pe sa kutja vi, oviṋa mbi matu tjiti ndino ndi kaviṋa vyovandu kako, kaviṋa vyootate kako, oviyandjewa vya Ndjambi, ombango ya Ndjambi kokutja omitanda imbi vivari mbi vi hite pamwe morukupo, momerikutiro wapamwe. Okutja matu zu okuungura oviungura vya Ndjambi mba, ami me tja nange kutja vi, otjiwaṋa tja Veii tja tanga Muhona, tja munu kutja ounahepero okuyandja orukupo ndwi ku ingwi omuini ngwe ru twa po. Orondu ovikando ovingi mbo tu ungura orukupo, atu ha yandja komuini ngwi ngwa mema orukupo, ngunda orukupo rwa memwa i Ndjambi. Atu ungura oviṋa vyetu pondondo yetu oveni, pondondo youndu ouini pu tu na wo, orukupo ndu ru ha yandjwa komuini ngwi ngwa mema orukupo. Kumbe oviṋa mbi katu tanga Ndjambi na vyo. Tu sokuyenda atu tanga Ndjambi, motjimbe tja orukupo oro oruini otjiutwa tja Ndjambi, nu tu sokuyaruka ku Ndjambi ngwa tji mema. So, embo etenga ndi me vanga okutwa kombanda okutja vi, orukupo ru wanisa ovandu vevari, ru wanisa ovandu kumwe, maru yeta onganda ya Vei, aru yeta onganda ya Kamberipa pamwe, tjimwe ndji ri mombapira nambano, e hungire mbi ri mombapira. Onganda ndji mai wana kumwe, ai rire omuhoko umwe. Katjo? Ombinḓu kamai ya okukoka, ombinḓu ya Vei kamai ya okukoka i rire ombinḓu ya Kamberipa. Ove ko na kuza kombinḓu. Ombinḓu ombinḓu. Katjo? Indino muhuka mo kavaza po omuatje ngwa sana ku papa Vei, ngunda e nofano ya Kamberipa. Ongwaye? Ombinḓu ndjo. Okutja ombinḓu nambano ya rire umwe, ovandu vevari omuhoko umwe. Tja ku eṱe tu mu tjiwe kutja ovandu va wanisiwa i Ndjambi pamwe. Nambano hi na kumorosa oruveze, me vanga kutja tu kaende kembo ra Muhona. Embo ra Muhona, kembo ra Efese, ekondwa oritja 5 nezeva oritja 21. Oritja 21 mari tja vi? Ngatu risusuparise kehi yovakwetu mondengero ku Ndjambi. Matu zuvasana nao? Mape hee kutja vi, omundu ngamwa auhe ngwa memwa kombanda youye u sokurisusuparisa kehi yomukwao. Kape na indji kutja vi oove uṋe. Embo etenga ndo, ekondwa etenga ndo, ezeva etenga ndo, kwami ondi ri enahepero kwami tjinene nene morukupo muno. Motjimbe tja movikando ovingi ezeva ndo tu ri esa kongotwe, atu i komazeva warwe. Mo munu, inga mae kongorere po, ndi mari kongorere po nai. Indi tu ri esa kongotwe, posi ya ondi ri enahepero. Ongwaye Muhona tji ma tja vi, tu sokurisusuparisa kehi yomukwetu warwe? We need to submit ourselves to one another. Mape hee kehi yomukwetu warwe. Ongwaye tji ri ounahepero? Motjimbe tja vi, mu noruveze kokutja vi tu tange Ndjambi. Motjimbe mu noruveze kani kutja oove ngu u ri omurumendu, poo kutja oove ngu u ri omukaendu, ngu hepa kokutja vi u sokurisusuparisa kehi yomukaendu woye. Nambano mbo mba hungire mokurisusuparisa, mape hee, kape na kutja vi wa rire omukarere womukaendu woye kako. Kutja wa rire okukara kehi yongaro youzeu mbu ri. Katjo? Kari tjo uzeu, pa purukuta ouzeu morukupo. Katjo? Nomukaendu kamu na kuzuvasana. Ezeva ndo opu ri rire enahepero kutja vi, kutja omukaendu woye ongu ri posyo. Mo zuu are? Mokutja vi ove u tare orukupo rwoye ru kare nomuinyo, mu noruveze kani oove ngu u risusuparisa kehi yongaro ndji ri po, o rire omukarere kehi yongaro ndji ri po, kokutja ove u yenene okutara otjiṋa tji tji ri po katiti koruveze. Motjimbe tjourizirira womurumendu okutira orukupo, kaurizirira womukaendu woye erike kako. Matu zuvasana nai? Orukupo tji maru haṋika, oungundipare womunane wonganda. Motjimbe tjomurumendu ngu ri omunane wonganda. Matu zuvasana nai? Omukaendu ombatero yomurumendu. Nomurumendu tje hi na kunana nawa nu, orukupo ndwo maru teka. Motjimbe tjomurumendu ke na omanane omasemba nge na okukuta orukupo ndwo. Okutja omambo ourizirira womurumendu okukara nounane monganda, kutja o tja vi, ondjuwo yandje nambano mai hendamene munda mbwi, kutja mbi kondjise kutja vi i kotoke momuhunga. Omurumendu, u sokutoora ourizirira mbwo, u sokukara na wo ove morutu rwoye. U sokukara nomurumendu, ko sokukara nomukaendu erike kako, motjimbe oove ngu u ri omunane ove monganda. Ezeva oritjavari ndi mari kongorere mbo, 22, mari tja vi? Mukaendu, risusuparisa kehi yomurumendu woye otja ombongo tji i risusuparisa kehi ya Kristus. Mo zuu are? Ari kotoka rukwao, nambano ari ya komukaendu. Mukaendu, risusuparisa kehi yomurumendu woye. Ounahepero okutja omukaendu ma kare kehi yomurumendu norusuvero ndu rwa ungurwa momurumendu. Omurumendu tji ma suvere omukaendu we, omurumendu tji me riyandjere komukaendu we, omurumendu tji ma tungu omukaendu we, omukaendu ngo ma kurama, ma rire omukaendu ngu ma yeta ombatero komuinyo we. Posi ya omurumendu ngu ha suvere omukaendu we, omurumendu ngu yamburura omukaendu we, omurumendu ngu ha yandja orusuvero. Ami hi na kuhungira orusuvero ndwo mostrata ndwi, kandu me hungire kako. Matu zuvasana nai? E hungire oviṋa mbi vi popura, me hungire orusuvero. Orusuvero ru tjevera. Katjo? Orusuvero karu hihamisa. Katjo? Orusuvero ru na eruru. Aruhe ame asike eruru, me hungire ku eruru okutja vi, ami hi na kuyandjera omukaendu wandje ma hupe pendje nomukoka ami mbu mba twa ko. Mo tjiwa eruru ndo nu, okutja mo tjaere kutja vi, amu ha hiti ongombe yarwe moukoto wotjunda tjandje. Mo tjiwa eruru, nami hi na kuriyandjera kutja vi ami mbi yende kotjunda tjomundu warwe. Karusuvero ndwo kako, ove tji wa esa omukaendu woye mba, wa i komukaendu womundu warwe. Karusuvero, okutja omukaendu woye ko mu suvere. Me hungire kuna eṋe vevari, matu zuvasana mukwetu? Tji wa esa omukaendu woye mba, wa kauta omusuko warwe nu, mai raisa kutja ko norusuvero nomukaendu woye. Orondu mbi omukaendu mbi me ku pe kavi yenene kove. Opu mo zu okukapaha vyarwe morupanda. Okutja ko norusuvero nomukaendu woye nu. Omurumendu ngu ma zu pomukaendu we, a i komukaendu warwe ngu he ri omukaendu we, omurumendu ngu hi na orusuvero nomukaendu we. Omurumendu ngwa suvera omukaendu we u kakatera komukaendu we. Orondu u muna kutja vi, ami tji mba tjiti otjiṋa hi, matji hihamisa omukaendu wandje. Matu zuvasana nai? Me hungire oviṋa mbi ri mOmatjangwa, mombango ya Muhona ndje vanga. Orusuvero ondungiro. Nokurisuvera, u sokusuvera omukaendu woye kokutja vi u riyandjere. Mo riyandjere pi? U sokuriyandjera ouzeu ngamwa auhe omukaendu mu ma kapita. Mo zuu are? U sokuriyandjera moruveze roupupu nouzeu, u sokuriyandjera omukaendu woye. U sokutira omukaendu woye. Ootate noomama mave ranga nai. Katjo? Porumwe wa rire omuatje waiho na nyoko. O kauta okutatumisa omukarere womundu ngu wa katoora kovandu vonganda, wa eta ponganda yoye, wa uta okutatumisa. Ami mbi tja vi, orukupo nu omeriyandjero wovandu avehe vevari pamwe. Katjo? Ami mba toora omukazendu ngwi wa Kamberipa, mba toora omuatje omukazona ngwi wa za konganda ya Kamberipa. Katjo? Omundu ngu ma yandja wa za monganda ya Kamberipa, wa i ponganda. Omundu wa Kamberipa wa kurira monganda ya Kamberipa, u tjiwa ongaro ndja kurisiwa i ihe na ina, u tjiwa ongaro eye me kurire. Papa, ongaro ndje ke i. Mo zuu are? Okutja omundu ngu ma kaungura tjinene monganda ndjo owaṋi? Eno pe vi? Kaku na ovahona vevari peke monganda imwe kako. Katjiperi kako. Kamaatu kara novahona vevari. Tate ma nana, nami noho me nana monganda. Kape kaenda kako. Moru, mati ya tji matu ungura oviṋa, atu kotaka teke okuungura oviṋa. Kwamba ne yaruka peha randje pindika mbo. Handje mbi noponga pandje pu me nana nomukaendu wandje, pu me rihongere ongaro yandje, pu ma tjiwa ouvi wandje, ami pu me rihongere ongaro ye, pu me tjiwa ouvi we. Motjimbe tji wa uta okuyeta omukaendu monganda, ovaṱena opu ve ya mave hungire, omukaendu u nongaro ombi, oviṋa mbi yeta ohaṋi mbi, mbi yeta oviṋa ovivi mbi mokati kovanatje. Imba kave mu vanga, imba omukaendu ngo u nongaro ombi, omukaendu ngo omuvi, ingwi wa tjiti nai, ingwi wa tjiti nai. Ongaro ndjo tji i uta okutungwa ponganda, motjimbe tjongwaye? Omukaendu ngwi ongaro ndje ke i monganda ndjo. Eye okukurira monganda yawo, a i. Mu nongaro ndji tjitwa omuano warwe. Mo zuu are? Nambano mamu tja omukaendu ngo ma kare mongaro ndji momuano. Veral, veral mba ovaṱena. Ovaṱena. Omukaendu ka ungura, ove hi, ka tjiti vi, ka tjiti vi. Ove ko nouzeu nomukaendu woye nu, posi ya ovaṱena ovo mba utu okuhungira, okuyamba omukaendu woye. Oviṋa otjo mbi uta okuyeta ohaṋi mokati korukupo, pongaro ombi, pombameno mokati korukupo. Me kambura kutja vi, oviṋa mbi tjiva mbi tu sokuyenda atu kuhorora, atu twa munda umwe, atu utu okuhupa otjovandu mba kupasana. Orukupo ourizirira womundu ngwa kupa. Ingwi tja u, opu tja kurama kombanda. Ourizirira woye. Kaurizirira waiho kako, kaurizirira wanyoko kako. Ovandu vevari mbo kuhape ndjo uriri. Tji va zu nokumana nomukandi mbwi, tji va zu nokukupa omukaendu ngo, handje va haṋika nao. Ya rire ourizirira woye omuini. Wa toorwa, wa tuwa moskepi, wa pewa otjipaturure tjoskepi ndjo, hinga, matu ku vangere munda mbwi ondjira. Ouzeu woye omuini kutja mo sora, wa wisa poo wa tjiti poo wa kokere momeva, ourizirira woye omuini. Mo zuu are? Kaurizirira wanyoko rukwao, kaurizirira waiho rukwao, kaurizirira womundu, ourizirira woye. Okutja matji zu kove kokutja vi ove hapo mo kondjisa vi, kokutja ohauto ndjo u i hinge. Motjimbe mwa sa okurihonga. Ko na kuhongwa kako, kape na oskole ndji mo hiti rutenga ngunda au hi ya uta okuhinga ohauto ndjo yorukupo. Me hungire orukupo, hi na kuhungira oviṋa vyomorupanda. Ko na kuhongwa kutja ohauto ndjo u sokuhinga vi. U pewa otjipaturure, o rihongo okuhinga ohauto. Ohauto ndjo tji mai kaenda, omeva tji maye enda, i tjita nao, oskepi i tjita nai. Otji u yenda o rihongo ngandu o munu ozondunge. Mo zuu are? Mara tji wa eta ovandu varwe mokati keṋu, wa eta iho, wa eta nyoko, wa eta epanga roye, ongu ma se okukuvatera ohauto ndji hinga vi, mo katjita ongeluk. Mo zuu are? Mo katjita oumba, motjimbe tja vi ovandu mbo kave na ousemba wokukuraera ohauto ndjo. Yandja ko otjipaturure tjoye. Ami me ku raere oruveze orusupi, me ku raere oure womuinyo woye. Mo munu nai, otji ku za okupa ohauto ndjo omuini, ove momuano mbu mo kaenda mokati kouzeu u nokuwa nokusekama, nokuwa nokusekama. Otji mo ende o rihongo okuhinga ohauto ndjo, ngandu ohauto ndjo tji ya kurama osemba okukaenda ondjira yorukupo. Opu me vanga okumutwa kumwe, okumuraera omambo omasupi okutja vi, tji mo vanga ohauto yoye i kurame, ṱakama mu Ndjambi. Mu notjipaturure tjimwe uriri. Motjimbe tjongwaye tji mo sokuṱakama mu Ndjambi? Orukupo orwa Ndjambi. Orukupo karwa mundu kako, orwa Ndjambi. Ouzeu tji wa ya, yandja ku Ndjambi. O muna okutupuka nouzeu woye okukaraera papa Kreta kutja papa, omurumendu ngwi u ndji pa ouzeu, u ndji pa ouzeu. Omuripoka apa ma yenene okutupuka a i komuhoko womurumendu. Omundu tji pe ri nu, ai pambo. Ingwi tje nouzeu u sokuya ku Kreta poo u sokuya komuhoko wa Vei. Omukaendu tje nouzeu u sokuyenda komuhoko mbwi wa Kamberipa. Ai pe ri. Ingwi ma yenene okuyenda komuhoko wa Kamberipa a karapota komurumendu we, omurumendu we ndji tjita, ndji tjita, ndji tjita. Tjinga ama mana okuhungira, tji va mana okuvera, makovaisana nga. Kamberipa va vere, tjinga ama mana okuyenda omukaendu, ootate mave i kongotwe yondjuwo, kanatje kandje, tjevera nawa, omukaendu woye u nesupa. Tjevera nawa. Tji mwa toora ozombaze mbari ndatu, hara ozondunge. Ove nangunda koka kiyamanu. Ove ngunda kwa ya otjiṋa tji tji ri pokati kouzeu. Noviṋa mbi ri mokati ketu, hi na kuhungira oviṋa morupanda uriri. Me hungire oviṋa mbi ri mokati ketu, kutja vi eṱe tu tjita ovanatje vetu ovineya, poo tu tjita kutja vi orukupo ru ha kara nombengu ndu rwa sokukara na ro. Ove ngunda mo tja omuatje, okutja omuatje ngwi u vaka. Mo zuu are? U rara kuna ovakaendu varwe, ngunda kwa sokurwera omuatje woye pondondo pe ri. Mo tjiti ayo tjimuna mo vere omuatje meho ra kaapa, ari otjimuna omurumendu wa verwa. Tjinga a rire po kongotwe, mo yaruka kongotwe yondjuwo opu pe ri. Mwa i kotjunda tjozongombe, mwa i, muatje wandje, tjevera omukaendu woye, tjevera kutja mwa i atave ombari. Tjita nai, tjita nai, tjita nai. Nḓo kazondunge nḓo nu. Kandji ri ongaro ndja sokukara mokati ketu. Orukupo oruyapuke, norukupo ru sokuṱiziwa ouyapuke. Omo kutja vi, yandja orukupo rwoye ku Ndjambi, u ṱakame mu Ndjambi. Tji wa yandja orukupo rwoye mu Ndjambi, maru kurama. Nungwari tji wa yandja monyama nomitjito vyouye, maru yenene okuwa momuano kasero ndaya kwa. Amen. Amen. Mamu sokusekama. Oruveze rwetu orunahepero, tweremba. Iya. Nyika titi moruveze rutipeshe, ngahino kapengura, ami hi vanga okuungura kuna omundu ngu mbi hi na kumuna kutja wa sana pi. Tji pa kara nomundu ngu ma kupwa, ndakerera katiti uriri, okutja tilisa mbi mune omeho woye okutara, mara ndaye mbi sokumuna kutja omundu wa sana pi, mbi mune nawa. Yeruruka uriri, mundu wa tate. Be yourself. All right. Okay. Matu vanga okuungura oviungura oro ovinahepero. Atu wangu pato kupondo tu yende ku Ndjambi, me mu raere omambo omasupi. Hi na kukuṱiza oure, ndike kidundu ama. Hi na kukara mo oure. Me vanga okukupura omapuriro yevari yetatu uriri. Iya. Tjinga mba zu nomapuriro yevari yetatu nga mbu mba pura kove, kuko ndi tu mana oviungura. Emutero ndai. Mendo matjo wa isako mapa ko mama. Mendo ngwa maruka. Omukriste. Omukriste. Oo, mu nongeama. Mu nongeama. Hallelujah. All right. Ngatu kumbe pamwe. Ombara yandje ombwa, Muhona wovahona, Ombara yozombara, Muhona ngwa pwa okutangwa nokuhivirikwa. Ombara yandje, me rikotamene kove. Ame yandja omarongarero nga kove. Tate, nambano okuyandja omburo yoye oufupi. Mbano me ya, Muhona, kokutja arire mbi kutwa okukundwa i youharwe. Tu pa masa nounongo. Avihe vi kaende otja kombango yoye. Kombango yoye. Amen. Ya, now, kokutja vi, Kamberipa, and you went looking. Ah, no, it's fine. It's okay. Munga nao, okay, kape na problem. No, it's fine. I'm going to use this thing. Afterwards. Afterwards. You'll get it afterwards. Ore Kaindingo, ena roye ndi munu Kaindingo. Oo. Kako, pe ri na. Pi okupura ena ndi. The Lofty. Lofty Eden. Kamberipa. You're comfortable? Can I ask you in English? Fine. Can I do it? All right. Are you? Okay. All right. Me vanga okupura kutja vi, mo yandja ohivirikiro. Right? What is that? Promise. Are you going to promise? Ongwizikiro kotjiwaṋa tji tja haama mba tji hi mba, kokutja mo yenene okutoora Kaapa. Indjo Kwalivei, otjomukazendu woye, nonḓiro oye i ri kondjima i mai ku haṋa pokati. Mo tja tjike? Yes, I do. You do. Kaapa, mo tja tjike? Louder, please. Ayee, omundu. Kaapa, mo yenene okuyandja ongwizikiro kotjiwaṋa tji, okutja mo yenene okutoora Oruyano. Tangi muhona wandje. Oruyano okutja mo yenene okutoora Kamberipa otjomurumendu woye, nonḓiro oye i ri kondjima i ku haṋa. You do. All right. Let me ask the second question for you. Kamberipa. Do you really promise that you will love this woman and never share that love with anybody else except her alone? Yes, I do. Epuriro ndi mba pura ra tja vi, ma yenene okutjita oruyano kutja ma yenene okusuvera omukazendu ngwi, nu ke na okuhaṋasana orusuvero ndwo kuna omundu warwe. Ma rire omukazendu ngwi erike uriri. Kaapa, mo tja tjike? Louder, please. Kave na kuzuva uriri. Kaapa, ovandu kave na kuzuva. You do it. All right. Let me ask the actually final question that many people does never like. All right. Epuriro me pura, mo tja mo suvere Kaapa nu? Na moupupu, na mouzeu, na mondi. Mo munu nu? Tjiperi? Kape na tjiṋa tji tja yenene okuhaṋa Kaapa. Mo tja nao. Tjiperi Kaapa, mo ningire. All right. Ama tji rire kutja vi, tji mo ya ponganda. Mo munu? Epura ko. Omukazona ngwi. Mo zu koviungura. Ove we ya ponganda. Omukazona woye u ri mondjuwo kuna omurumendu warwe. Still mo mu suvere? Mu suvere, mara ndje mbi ya kare tu mondjuwo, okusova. Hallelujah. Amen. Kaapa, mwa tjiwa omukazona tjikwaena nai? Melanie? Kapu. Mo zu koviungura. Atjo? We ya ponganda, wa vaza Kamberipa u ri kombanda yomuatje woye ngu mu kara. Louder. You don't have answer. Hi nokutjiwa mwa ipesa vi, opu me zu okupura omapuriro nga. Oviṋa mbi nu vi yenena okutjitwa morukupo. Oviṋa vi munika ohoṋi mu munu, nu oviṋa mbi yenena okutjitwa morukupo. Mara opu me zu okupura. Kwami, Muhona Jesus, opu me zu okupura oviṋa mbya sana nai. Oruyano ndu mo tjiti mba nu, ovandu kave nokutjita kwami kako. Mave tjiti ku Ndjambi. Matu kasana nai. Kokutja oviṋa mbyo rumwe tji vya ka, rumwe pa katjitwa otjiṋa tja sana ngo monganda, ove u nomasa okuyenena okuraera Ndjambi kutja, arikana Muhona, mba tja nai. Ndji vatera kutja vi mbi kapitire mokati kouzeu mu mbi ri mo. Hi nokupura epuriro ndi kutja ngahino me vanga okupura oulai kako. Me pura kokutja vi oruyano ove ndu mo twa po nu, ondu maru ku vatere kokutja vi, andakuzu wa kamuna ouzeu morukupo rwoye, moviṋa mbya sana ngwi, ove u yenene okutja vi, Ndjambi, eyuva ndini mba tja vi, omurumendu wandje ngwi me tjindi, nandarire pa kakara ouzeu mbwa sana ngo. Opu me zu okupura epuriro nda sana ngo mba. Me ningire Muhona me ku pe omasa kutja okuhandle o situation. Thank God for that. Amen. Power. Power. Wonderful. Now, I would like you to take your right hands. Okay, right hand. Just take first your right hands. Take your right hand. Where's your right hand? Yeah, no. You pay. According to the Republic of Namibia. Otja koveta ya Namibia. That and the power and authority that has been invested in me. Ouvara mbwa yandjwa kwami. By the government of Namibia. Okuza kohoromende ya Namibia. Through the Ministry of Home Affairs. Okuza koministri indji yoviungura vyomoukoto. I declare them today. Ami me raisa. That they are a husband and wife. Officially. Omukazendu no. They have married officially right now. May I kiss your bride? Yeah, I'm coming to that one. Father, Lord, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, Father, I am coming as your servant in this moment. This is the day that you have made, Lord. I am bringing the rings of the husband and the wife up to your throne of your grace. We don't know where this ring is coming from, but every curses, whatever influence it may have into this marriage, Father, I cancel it today. In the mighty name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, I sanctify it right now, because the blood of Jesus that has flown more than 2,000 years ago, it's still valid. And I pray the same blood to sanctify it right now as they are putting it on. Lord, may it be a new covenant into this marriage, a blessing into each other. In Jesus' name I pray. Amen. Amen. All right, now, Mama Falo Karenga, amo hindi. Ongira ngamwa mwa rire okuningira komukaendu kutja me fa ko Karenga nga kwe, kekae, ongwaye mwa fa ko Karenga. U noupe okutwa Karenga komundu. Ke fa nomahero kutja vi, kekae nomahero, nga fa na ngo nomuinyo wandje. Mokuni? Ngira, ngira kero manyoko me komango ku. Kare ya kanyanga tutwa ku ndjei, kamberi pa kamba otjiendo tja Ngarahi. Maria omukaendu wandje, mouṱu na moupupu. Omuhona okutwako ndji pa, ami me tjarikana omukaendu wandje, ndji tira nga kondiro. Ame ku tira nga kondiro. Amen. Otja omuhona ombai. Ongira omundu wandje u tira, ongira uriri. Ii, perende pona wandje na iho. Mwineri. Kurama tu perende. Mbe ru vere uri kane. Ongira yare kamundu wandje otira, ongira uriri. Me nda ko Karinga komurumendu wandje okuraisa oruyano ndu me yana kuna ye, nga konḓiro kutja matu tirasana morusuvero rwetu ondungu wa pamwe. Kiss, kiss the bride. Yeah. Mbara yandje ngu u tangwe nu ngu u hivirikwe. Mba ngu ri ko nu ngwa ri ko, ngu mo kara ko. Muhona mba ungura mbi vyoye mbi wa etere mba. Mba me ningire kove Muhona kutja ouhona woye nga u paturuke. Ombango yoye nga i tjitwe otja tji mai tjitwa kombanda youye mbwi. Ove mo tja avihe mbi matu kutu pamwe kombanda youye mbwi, mavi yenene okukutwa meyuru. Mba kutu mba mbe ri pona, ve i kumwe. Va rire omuhoko omupe kumwe rukwao. Arikana oviṋa mbi nga vi yere meyuru vi tjiukwe. Me pirukire ouhasemba ngamwa auhe wozombepo zovakoke, ozombepo zohaṋi yotukupo, okutja za komunda wa ihe na ina. Me i teya ai ha hara okukongorera orukupo rwawo. Me hungire kezumo, me hungire kezumo, me hungire ngamwa otjiṋepo, ngamwa atjihe tji tja koka morutu rwovakarere voye mba, kokutja tji hare omasa. Muhona wa tja wa twa omukaendu nomurumendu kumwe, kokutja ve rire otjiwaṋa otjingi, ve multiply. Me ningire kove Muhona ovanatje ve pandukwe, otjiwaṋa tji rire otjiwaṋa otjinene. Tjara ondaya Muhona otjari kombanda yovakarere voye mba, tjara ondaya Muhona otjari kokutja ouwa wotukupo, ombepo youwa wotukupo i wire kombanda yotutu twawo. Tji mave kapitire mokati komiriro nomeva noviṋa ovingi, ve rizemburuke nawa ove Muhona wandje kombanda ngu u ri omautiro nomayandero. Indjo Mbara yandje u tangwe u hivirikwe, indjo u teye ouhasemba wa Satan. Ve kuta kumwe otja tji va hungire oveni otjinyo tjawo. Okutja otamba, u nomukaendu. Omukaendu we mu zara komura wandje. Mura wandje, kutja ndaku maungire kwa, maungire kutja ndaku, omukaendu ko, ya ndaku ngwari. Wa tjitwa nanda pe u na wa hupisa tjinene. Kumba kiramba, ozemba tjinene. Ema jana mango ko yo. Omutombo. Haleluya. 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 Alright, okay, me vanga okuyandja ombapira ndji okutjita ndji. Ora sinzenji. Ombapira yandje ndji. Oviṋa avihe u kama omukoto ndja vera. Ombapira ndji yandje yomukono vya i pi? Ombapira ndji u na yo ndji. Ke na yo. Ke na yo. Wa pwa municipality. Alright, ombapira ndji. Mba mana, arikana nenda tjinene. Ombapira ndji. Ndangi kutja, ya ka nya kenye kero yoye, ya ka nya kenye omasa woye. Kana ma vandja nokukumbira vyarwe, okutoora, nokuundja muhuka, nomouyenda wa muhuka. Aye mari yena mekero ye Muhona, ovingi vya ka, ovingi vyovandu. Koree mambo, koree mambo. Mwa ende pi? Arikana vandu vakaendu. Mu ri nawa, mu ri nawa. Etjo, mo munu. Mamu furiwa, ngu ma kupa omukwawe. Tji. Arikana. Ndi okuritjukwa. Ai kako. Ngari mata munwa. Otjiuri ne. Vandu, tara omukwa ke yanda. Tji, vandu mo munu. Tji, vandu mo munu. Maperu, maperu yavo. Tji. Ai kako. Okutana ombumba. Ndino kape na okurara? Kape na okurara. Ai. Ove mwa tja ngwa ri. Tjike omunene. Nguma otoru yo. Aye, otjo omunu. Tji, ngu ma kupa uṋe? Omukwao we. Ai, kako. Mo munu. Okanga uwi, okanga uwi. Ndaze. Katanga, tjinga pe ri uri. Wa perendwa. Amuntu no, ina erenze. Opo tjiṋa. Opo tjiṋa, oro i ungura. Yarenza. Okamambo no kape na. Mo sokurira omupuratene omuwa uri. Nomutarere omuwa. Mutiro wongombe. Ai pokere, pokere ravare. Ai pokere, ai pokere. Ai pokere, ai pokere, ai pokere. Yere maraka. Yere maraka. Ai. Mubala. Ndiren fangons. Okay, ndavika toora nde mana. Toora nde. Posi, ngunda a twa, posi, ngunda mai toora. Ii, nai kutonde kutja omulengo kere kovitjuma. Motjove. Ii, nai kumwe mele kutja omulengo kere kovitjuma mukafuva. Tji mai ya ketu ndura ovahonge. Tji mai kata ondiro nge ya rukombo honia katjinepo. Tji mai kondia tjikeke tohona yozokwao. Tji mai ya ketu ndura ovahonge. Ondiro nge ya rukombo honia katjinepo. Tji mai kata ongombe ya munyima tja pepo mbo mbo kambonde. Tji mai kata ondia ya, ya tjikeke tohona yozongwao. Ai, tja tjirwa, ai, tja mujizena. Tate. Tate. Yo, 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 yo. Yo, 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 yo. Tate. Ongotonganda, ondanda, oroviungura. Outjina wa manuka, orunda wa manuka. Mbano okuyenda mapeta, mbano omukandi utwe kotjivete ve zenina ri. Utwe matu tokerwa pomwenge, tu navi, pe nomwenge. Kore vano ndje? Nawa, nawa. Hapo mu pu ndomwenge nu? Mo munu, tji ongurova ndasei, tjiri nawa. Wa tokerwa, wa tokerwa. Mukandi upi, mukandi upi? Ayo, omukandi mbo ina kasino. Rokandi ino. Po mapo opo ushi wao mba. Tji hai ka ko. Tji hapo omuzu hapo. Ingo ngu mu yere nao oveni. Vavero vyope. Katu yere nao oveni ovimariva vyetu. Ovimariva vyeṋu? Vyetu, otjikambato tji a tu karamba kotjikamba. Tji. Katu na nao oveni. Mo munu. Omukandi. Omukandi mbwa tjoka wika nga uwi. Patu pa tjiva. Katu nakuyandja kovandu. Mo munu. Katu na oveni. Ongaro ndji uri. Ai, andakuina kupera na lutwa pamwe. Omukandi. Omukandi. O ndji vetera ndjo video. Ndji vetera ndjo video. Yo bro. Otje nai vi. Oiperendero. Ono nongoro. Grobo. Mamu konyita, mamu konyita. Ora tjara tanto. Tene karere. Engari. Engari. Mba engari. Ai konyita. Kore mamu. Opo omukandi. Opo omukandi. Tene karere. Mamu tupe. Mamu tupe opo omukandi. Ku matu twikire kumwe. Tji. O tara. Kwa vare kwa nongwe. Pamwe ovurizana vi. Tjimwe otape nomba. Mukandi vanu mave. Va mana okurara. Vola. Amura, pana pe ri uri mbano. Uza, uza. Kore mambo. Na mwa mwanga. Mwa pa ya mwa nduruka. Ai, mwa twa turonga lika. Tji. O nandarongo uri. Mamu nomiya uri. Ndiri omukandi wandje munda yambirira ndasekela. Ayako.